Kunjamasiptasa, jilat kullakanaka, mä kutimpi chikanchastana aksa redes sociales uksa tuqina. Muchos se han preguntado qué pasó con Munata Zenobia, por qué ya no hacíamos videos, por qué no subíamos más contenidos. También varias personas mandaban sus mensajes, comentábamos que sigamos continuando con los videos. Y aquí estamos, estamos volviendo a hacer más contenidos y estamos para quedarnos, para continuar hacia adelante. Kamisaraki jilatanaka, kullakanaka, nayaxa mayampi kutt'aniwayta, nayaxa aymarata parliritwa, uka nayaxa jumarun karu yaticht'awayapxama. La Paz tuqinakana maymaranaka jani tiempox alcanzt'itunti, pero ukataw nayaxa chhaqt'awayta, ukakanakan qamaniwayta, ukataw jichhax aka pata tuqiru jutawayarakta, ukataw jichhax akaru mayampi wiriwinak nayaxa kama lurt'awayiri purt'aniwayta. Kamawa jilat kullakanaka, luraskañaniwa videonaka, yatichasipkamawa aymararu. Estamos haciendo un nuevo video y como les decía mi mamá, hemos estado ya en la ciudad y no hemos podido hacer más contenidos. También estábamos bastante ocupados, más que todo ha sido por el tiempo. Ustedes saben que hacer videos, editarlo y subirlo, pues cuesta bastante. Entonces, no nos ha alcanzado el tiempo. Muchas veces también yo he estado trabajando y ella se ha venido aquí al campo algunas veces. Pero así no hemos podido grabar. Pero ahora sí, estamos continuando. Espero seguir teniendo el apoyo de cada uno de ustedes. Espero sigan compartiendo los videos, regalándonos like, comentando. Y también pueden comentar acá, pueden comentar en este video qué video quisieran para más adelante. Mä semana nanakawa phayt'aniwayapxäma, nanaka aka yasta wach'uqixa yasta achurt'atäkiwa, ukataw uka phayt'aniwayapxäma, ukata nanakaxa wiriwinaka maya uñacht'anipxäma, jilatanaka, kullakanaka. Nanaka, nayakama munk'itunakapas warch'anakaxiwa, yastaw achuratäxiwa. Vamos a seguir continuando en todas las redes sociales, como en Facebook, TikTok, YouTube. Bueno, solo tenemos esas tres redes sociales, no tenemos más. No tenemos Instagram, bueno, tal vez, sí, no tenemos Instagram. Pero sí, vamos a seguir continuando en Facebook, YouTube y TikTok. Así que vayan a seguirnos, que va a haber nuevos contenidos y regálanos un like. Siempre compartan los videos, comenten para que podamos seguir haciendo más videos. ¿Qué más? Kunanakampis sañ munta. Kunanakampis sañ munta. Matay, kunanakas parlaskakim. 6 horas después. Ya, walikiw jilatanaka, kullakanaka, jumanakaxa nayaxa walikïskaraktwa, ¿no? Jumanakaxa walikïsipkarakpachätaw, yaqhipayrakiw jan walinakarus inas jan walinak purt'askarak, yaqhipachañanakarus nanakaxa walikïsipkaraktwa, jilata kullaka, jilata kullaka, jumanakasa cuidt'asipxapunïtaw kullaka jilata. Ukhamawa jilat kullakanaka, kusisitaki sarnaqasipxatta. Thuqt'asisa. Kunanakampisa. Lart'asipxatasa. Lart'asisa. Kawkhanakspasiti sart'apxarakita, ukhama kullakanak sarnaqapxat. Hasta otra oportunidad, mis queridos amigos. Esperen el siguiente video que ya se viene pronto. Chao, chao. Chao, chao, jilata kullaka. Jikisiñkama. Jikisiñkama.